ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱟᱢᱫᱟᱥ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ टीम कैप्टन गोलकीपिंग करने के लिए यहाँ से राजा हेम्ब्रम, ᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱟᱹᱠᱷᱤᱱᱛᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱮᱯᱴᱮᱱ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱡ ᱠᱷᱩᱫ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱤᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱨᱟᱢᱫᱟᱥ, ये देखें बेहतर गोल दाग दे दिया रामदास ने भी। ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟ ᱥᱚᱴ ᱥᱟᱰᱮᱱ ᱰᱮᱛᱷ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱞᱚᱱ ᱵᱨᱟᱫᱟᱨ ᱟᱢᱲᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱴᱤᱢ ᱜᱳᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱪ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱯᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱚᱞ ᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱨᱚᱱᱤ ᱥᱴᱟᱨ ᱯᱟᱠᱩᱲᱤᱭᱟ ᱴᱤᱢ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱷᱟᱥᱴᱟ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱥᱚᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱥᱛᱨᱤ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱴ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱶ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱟᱜᱽᱞᱟ ᱢᱮᱪ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱟᱜᱟᱱ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱮᱯᱴᱮᱱ, ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱢᱚᱧᱪ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱷᱟᱴᱷᱟ ᱥᱚᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱥᱛᱨᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 8 ᱨᱮ ᱟᱢᱲᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱴᱤᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱳᱞ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱪ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ये देखिए, गोलकीपर ने गेंद को ब्लॉक आउट किया। शॉट काफी ढीला और इसी के साथ यहाँ पर इस मैच का जो रिजल्ट है टाईब्रेकर में, रोनी स्टार पाकुड़िया टीम वो इस टाईब्रेकर में विपक्षी टीम मिलन ब्रदर अमरापड़ा टीम को ये हराया टाईब्रेकर में। और अगला राउंड के लिए इन्होंने अपना जगह को बना लिया है। रोनी स्टार पाकुड़िया इस मैच पर बने रहेंगे इस टूर्नामेंट में। अगला मैच, अगला परिणाम के लिए उनके लिए जगह यहाँ से सुरक्षित। और मिलन ब्रदर अमरापड़ा इस टूर्नामेंट से उनको विदा लेना पड़ रहा है। हालांकि अमरापड़ा